ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓬꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓙꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥꓪꓽ ꓘꓳꓼ ꓞꓳ ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓗꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓮꓸ ꓥ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓐꓸ ꓫꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓐꓸ ꓦꓵꓻ ꓫꓴ꓿ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓚꓰꓼ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢ-ꓓꓲ-ꓢꓲ-ꓗꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓥꓪꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓝꓳ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓝꓳ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓪꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓡ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲꓻ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓐ ꓚꓳꓽˍ ꓟ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓚꓳꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓱ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓙ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓲꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓒꓲꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓒ ꓢꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓼ ꓧꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓒ ꓢꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓔꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓕꓯ ꓮ ꓔꓯꓸ ꓔꓯꓸ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓦ ꓙꓲꓻ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓕꓽ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓔ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳˍ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓳ ꓶꓻ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓤˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓢꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓽ ꓙ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿